हरियाणवी टीवी देखण आले भाइयां ना सब तै पहलां नूर हसन की तरफ तै सलाम। और सब तै पहलां मैं नादर फहमी भाई ना मुबारकबाद पेश करूँगा, जो कि प्रोग्राम लेका आए म्हारे वास्ता, हरियाणवी स्टार विद नादर फहमी। तो अल्लाह पाक भाई ना कामयाब करा और प्रोग्राम अच्छा चला। उम्मीद है, क्योंकि इसमें थाना बड़े बड़े हरियाणवी स्टार देखने मिलेंगे। अल्लाह पाक इस हरियाणवी टीवी ना तरक्की बख्शा, हरियाणवी स्टार विद नादर फहमी प्रोग्राम ना तरक्की बख्शा। और भाई, प्रोग्राम ने लाइक करियो, शेयर करियो और कमेंट करियो। इसमें थाना बड़े बड़े स्टार हरियाणवी के देखण ना मिलेंगे। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हरियाणवी स्टार प्रोग्राम शुरू करन पर अपने छोटे भाई और हरियाणवी के फखर नादर फहमी के बहुत बहुत मुबारकबाद। और यो वक्त की बहुत अहम ज़रूरत थी जोणसा चैनल यो नादर फहमी ने शुरू करया। और हरियाणवी भाइयां तै बहुत बहुत मुबारकबाद कि उन तै अल्लाह ताला ना ऐसा एक होनहार बच्चा दिया जो नादर फहमी है और जो बिरादरी के और इस हरियाणवी ज़ुबान के वास्ता दर्द रखा। अस्सलाम वालेकुम, मैं थारा भाई राणा मोहम्मद अशरफ, सदर नौरा तंजीम कसूर, और हम अपने भाई नादर फहमी ना बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करां जी कि वो प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं हरियाणवी का। और अल्लाह पाक इन्हां ना दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की देवा जी। और भाई ना बहुत बहुत मुबारक है जी चैनल बनाने पा और प्रोग्राम लेका आने पा। और अल्लाह पाक इन्हां ना इसी तरह बस जो है ना जी हिम्मत दे रखा। और नादर फहमी भाई ना जो है ना जी, सारे भाई इनकी हौसला अफजाई करो और इनका चैनल भी सब्सक्राइब करो और दुआ भी करो जी इनके वास्ता कि अल्लाह पाक इन्हां ना कामयाब करा। अस्सलाम वालेकुम, मैं थारा भाई सजाद भाई, मेरी तरफ से सब ने सलाम। तो नादर भाई ने वीडियो का क्लिप बना के सेंड करया भाई, तो हम दाद देवा भाई ने। भाई ना म्हारा माँ बोली का जिक्र करया, म्हारे बुजुर्गा का जिक्र करया, म्हारा नवा कल्चर जितना भी है, जितना भी आज का पोर्शन है, सबसे आगाह करया। तो हम दिल से उसमें शुक्रगुजार हैं उसके।